ሕሳም መተንስየትና ናይ መክሰቲ በርናምጅና አክባር እብ ቀደሞትና ሳምሑና ዲብ እምብል እንደ አትሌኮ አክባር እግል ቀድሙ እግልኩም። ምን ግዋረ ድወል ኢትዮጵያ ወየመን ለተዐዳ ዕሽል ዐንበጣ ባዶብ ዲብ ድዋራት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ትረአ። እሊ እብ ዕሽል ነኣይሽ ዲብ ምዴርያት ገልዐሎ፣ ፈሮ፣ ገንዳዕ፣ ሽዕብ፣ አፍዐበት ወቅሮረ ለትረአ ዐንበጣ፣ ለኢትጸበርናሁ ክምሰል ኢኮን ለሐበረ ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መዳላይ ጋቢእ ሰበት ጸንሐ መታብዐት ዲብ ገብእ እግሉ፣ ደዋ ዲብ ልትረሽረሽ እቱ ወእግል ሐረስቶት እብ መዓወነት ሸዐብ እዳራት ክምሰሌሁመ ቅዋት ድፋዕ ወሰብ ምህነት ሐርስ ላሊ ወአምዕል ላሊ አዳመ አሽቃል ልሰርገል ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። እተ ፈሬዕ መስኡል ዳፍዖት ባልዒን ብቅል አሰይድ ተስፊት ገረዝግሄር እግል ኤሬነ ዲበ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለምን 70 እስክ 80 ሄክታር ግልቡብ ለሀለ ዕሽል አንበጣ፣ አስክ እላ እንደ ትፈንጠረ ዲብ አካናት ፋይሕ ገይስ ክምሰል ሀላ እንደ ሐበረ፣ ዝላም አውል ሰበት ባጥረት ወእግል ራቀቦቱ ጅህድ ገብእ ሰበት ሀላ፣ ሐረስቶት ለአቅሊም ልግብኦ ወሐረስቶት አውለት ብዞሕ ለሻቅል ክምሰል ኢኮን አከደ። ምዲር ምዴርየት ፍሮ ሰይድ ዑስማን ዐረፈ እብ ጀሀቱ፣ ምስለ ህሌት ከረም ቀዝር ሐረስቶት ለሔሰ እተይ እግል ልርከቦ ሽቅል ሰኒ ሰርጉለ ክምሰል ህለው፣ ወእግል ሐረስቶት ለአንበጣ እዳረት ወሸዐብ ምስል ሰብ ምህነት ሐርስ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ እንደ ገብአው፣ እግል አስረቶቱ እብ ደቅብ ወመሰባል ሸቁ ክምሰል ህለው ወድሐ። ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ አስመረት አብርሃ፣ ዲበ አንበጣ ለትረአ ዲብ ድዋራት እንደ በጽሐት፣ ምስል ሰብ መቅደረት ሐርስ፣ ምደረእ ምዴርያት፣ ወብዕዳም ዲበ ለወዴቱ ህድግ ለአንበጣ ዲብ ሐንቲ መራቀበት እግል እቴ መሰባል ኩሉ መዋጥን ወሐረስቶት ህዬ ፍንቲት ለጠልብ ክምሰል ተአትፋቀደት። ውዛረት ሐርስ ዲብ ግዋረ ድወል ለህሌት ፈርሀት አንበጣ ዲብ ዐድነ እግል ትትዐዴ ለሀለ በክት ዲብ ሕሳብ እንደ አቴት ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐድነ ሸዐብ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወሰብ ምህነት ሐርስ ለአሻረከው እቱ ተእሂላት መዳፍዐት ወራር አንበጣ ተሀይብ ክምሰል ጸንሐት ልትአመር። ዲብ ምዴርየት ሽዕብ ምን አውለት እባ ዳና ወሐይዝ መሓዝ ላባ ምን ቅያስ ወለዐል ሰበት መልአ ወድ 65 ሰነት አብ ወወድ 19 ሰነት ደረሳይ ክምሰል ሞተው መክተብ እዳረት ለምዴርየት አታመረ። ክለ ረአስ ምን እንሳመ ውሒዝ ክምሰል ገለዩ ለበጽሐተነ ሐብረ እብ ተውሳከ ፈሀመት። እምበል እሊ፣ ዲበ ለሐልፈ ወክድ እብ ነሐር አዳም ወአብዕረት ለሰነ ዕጉማት ቅንጻል ጸውራ ክምሰሌሁመ ደብረት ወገድገድ እብ መጃሪሁ ክምሰል ደመረ ወእርድ ሐርስ ብዞሕ ክምሰል ከርበት ሸርሐ። ሕድ እበ ለሸቢ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ገድገድ ውሒዝ ዲብ ብንየት ተሕትየት ሐርስ ደማር ለእጀረ ዲብ ሀላ፣ ግረሕ ብዞሕ ክምሰል ደፈነ ለሐብረት አፍህም። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዘልም ለዐለት ዝላም ድቅብት ወዘሐፈት ለባ፣ ወዲብ ኢወክዳ ለዘልመት ዝላም እብ ፍንቲት ዲብ ጀዛይር ወግንራሪብ በሐር እተ ለህለ ደገጊት ደማር ሰብብ እት ህሌት ምን አውለት ደንን ለሀላ ወሐይዝ ድቁብመ ዲብ ንዋይ፣ ማል ወብንየት ተሕትየት ሐርስ መደረት ለእጀረ ክምሰል ሀላ ልትአመር። ዲብ ሰኔት ሓለት ባጽሕ ለሀላ አዝረአት ወቀተሪት ምን ባልዒት እግል ልድሐን፣ ሐረስቶት ወለትከስሶም ጀሃት ታየኖት እንደ ነዘመው፣ ዋጅበት መታብዐት ወዱ ክምሰል ህለው፣ ምዲር ምዴርየት ደቅም ሐሬ አሰይድ የማኔ አብራ ወድሐ። ተፋሲሉ ምን ዐሻ ዑስማን እግል ልትቀደም ቱ። አሰይድ የማነ እግል ኤሪና ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ ለባዝሐ አዝርአት ማይ ካፊ ሰበት ረክባ ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል ሀለ ሐቆለ ሸርሐ። ሐረስቶት ማትማጠውር ለሸቁ ለህለው አሽቃላት ሀርሞ፣ ምስል ሰብ መቅደረት ሐርስ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ዲብ ልትዓወኖ ዛሂረት ባልዒን እግል ዳፍዖት ዋጅብ መታብዐት ወዱ ክምሰል ህለው አብርሃ። እት ወክድ ሐርስ እብ መአሰሰት ዘሪእ ወእንሱስ ለአትሀየባ ከደማት ትራክተር ለልትሐመድ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ ህዬ፣ እርድ ዲብ ወክድ ሙናስብ ሰበት ተሐረሰ እበ መትአካር ዝላም እዙይ ለአጸንሐ አዝርአት ክምሰል ዐራ ሸርሐ። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ዲብ ምዴርየት ደቀምሐረ አሰይድ አለም መብራህቱ ብጀህቱ፣ እብ ዓመት ምነ ዘርአ ሐድ 11000 ሄክታር ለ75 ምእታይት እክል ክምሰልቱ፣ ወዲብ ደረጀት ሀረሞ ወጎሶ ክምሰል ባጽሐ፣ ሓለት መሸፈል ንዋይ ህዬ ዲብ በሔሰት ደረጀት ክም ህሌት ሐበራ። ዘርእ ሽንራይ ወጂብ እብ ርሒቡ እግል ለሀሌ፣ እበ ፋግራ በርናምጅመ አቲላ ወሲድራ ለልትበህል ጅንስ ዘርእ ወጂብ እተ ክምሰልሁመ ዲብ በርከት እተይ ለአሰዴ 250 ኩንታል ሽፍር ስናዒ፣ 1100 ሊትር ድድ ሰዐር ደዋ ዲብ ሐረስቶት ክምሰል ዋዝዐ ፈሀማ። ዲብላ ምዴርየት መርከዝ ሸትል ሰበት ኢሀላ ወራታ ሸትል ምሽክለት ዐባይ ጋብእ ክም ሀላ ለሐበረ አሰይድ አለም፣ እብ ፍንቲት እብ ብሕታ ለአሾቶ መዋጥኒን ምን መራክዝ ሸትል ሰገነይቱ ወተረምኒ እግል ለአምጽኦ ሰበት ልትቀሰቦ ለልአትናይት ክምሰል ኢኮን ሸርሐ። እት ምዴርየት ደቀምሐረ ምን ክፍለት ወርሕ ጁላይ እንደ አንበተት ዝያድ 470 ሚሊ ሜትር ቅያስ ለበ ዝላም ክም ዘልመት ስጅል ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ዋዴሕ። ዲብ ምዴርየት ሐልሐል እበ ለህሌት ከረም ቅዝር ሓለት አዝረአት ወቀተሪት ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል ህሌት መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲብላ ምዴርየት አሰይድ ወልደንክኤል ብርሃን ሐበረ። አዜመ ተፋሲሉ ምን መንሱር ዐስማን። እት ምዴርየት ሐልሐል እበ ለህሌት ከረም ቅዝር ሓለት አዝረአት ወቀተሪት እት ሓለት ሰኔት ክም ህሌት መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲብለ ምዴርየት አሰይድ ወልደንክኤል ብርሃን ሐበረ። ምን ወርሕ አብሪል እስክ ክፍለት ወርሕ ኦጎስት እብ ክምኩም እት 31 ምዕል 443 ሚሊ ሜትር ዝላም ክም ቀየሰ ለሸርሐ አሰይድ ወልደንክኤል፣ ሐድ 5000 ሄክታር ማሼላ፣ ብልቱብ፣ ዳጉስ፣ ሽዒር፣ ሽንራይ፣ ጣፍ ወዕፉን፣ ዝያድ 470 ሄክታር ፋሱልየት ወደንገል፣ 72 ሄክታር ህዬ ፉል፣ እንጣጤዕ ወንህግ ክም ዘረአ፣ ወእት ሰየት ለበ ደረጀት ክም በጽሐ አብርሃ። ሐረስቶት እብ ከረም ቅዝር እንዴ ትናየተው፣ ላልትሐመድ እተይ እግል ለአቱ ወሞነት እንሱሶም እግል ለአድምኖ፣ ውዛረት ዓፍየት እብ ትሉሉይ ምክር ምህነት ዲብ ተህይብ፣ ወድድ ባልዒን ደዋ ዲብ ተአዳለ እግሎም ትትዓወን ምስሎም ክምሰል ህሌትመ፣ አሰይድ ወልደንክኤል እብ ተውሳክ ሸርሐ። እት ምዴርየት ሐልሐል እንክር ግብለት በህለት ድዋራት ሐልሐል ማይ አዋልድ ገበይ አለቡ ፈንሸበኩ፣ እት ክል ሰነት ዝያድ 400 ሚሊ ሜትር ማይ ሰበት ረክብ፣ እት ዐማር እዝረአት ርዝቅ አጨይ ወሐይዋን ከደን ዛህረት ተቅይር ክም ትትሰጀል፣ እንክር ቅብለት ህዬ በህለት ድዋራት ቀርጸት፣ እንረኩበት፣ ረሀይ ወመለብሶ ለትረከበ ቅያስ ዝላም ምን ተሐት 400 ሚሊ ሜትር ሰበት ቱ፣ ለልትረከብ እተይ እብ ቅያስ ለዝላም ክም ልትቀየም መክተብ ውዛረት ሐርስ ወዴሕ። ምን አክባር ካርጅ ህዬ፣ አፍሪቅያ እግል መዳት 30 ሰነት ሐቆ ለገብአ ለኢልትሐለል ጅህድ ምን ሕማም ፖልዮ ክምሰል በየነት እድንያይት መነዘመት ዓፍየት ማለ ለሀ ዮም 25 ወርሕ ሰማን እብ ርስማት አመረት። ለመነዘመት እሊ ለሐበረት፣ ዲብ አፍሪቅያ ለሐልፈየ አርበዕ ሰነት ለሕማም ክምሰል ኢትረአ አከደት። እብ አሳስ ለተቅሪር ናይላ መነዘመት፣ ሕማም ፖልዮ ዲብ ሰነት 2016 ዲብ ናይጄርያ ሐቆ ትረአ፣ ዲብ አፍሪቅያ ክምሰል ኢሳደፋት አመረት። ለሕማም ለትሳዋ መትመዳድ እበ ለዐለ እግላ ፊራሮ ፍዲት እግል ልስረት ክምሰል ቀድራ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ሐበረው። እብ ፍንቲት ምን ሐምስ ሰነት ወተሐት ለዓማሮም አጀኒት ለልአደምዕ ሕማም ፖልዮ ኦሮት ምን አስባብ ሸለል ክምሰልቱ ልትአመር። አፍጋኒስታን ወፓስፊክ እትሊ ወክድ እሊ ለሕማም ምነ ትረአ ዲበን ገሌ ድወል ዐለም ክምሰልተን ልትሀደግ። እብ ቀድየት አርዛቅ ጠቢዐት፣ ምፍጋር ጸሓይ ወምግባይ በሐር፣ ፍንጌ ትርክ ወዩናን ክሉቅ ለሀላ መታዕ ካራር ዲብ ደግሽ እግል ኢሊጊስ ለልአፈርህ ክምሰልቱ ትሐበረ። ሐይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፈጅር አክባር ወበርናምጅና ዲበ ለታምም ሀላ፣ ደሐን ወዐሎ ዐውቴ እግል ገቢል።